Mari mari kom pu che, pu doctor, pu profesor, pu ñaña, pu lamngen, ka tüfa ñi lamngen Arturo. Chaltu may, fey ta faple pieno ta, fey mo ta küpan ta iñche ta faw tati. Fey iñchiñ am fewla dungudunguymün tati, fey ta originario pimün, fey ta originario che niy ta dungun, niy ta kewün. Fey mo ta, fey ta iñchiñ ta dungualu taiñ kisu taiñ kewün mo. Kisu iñ kewün dungunuliyiñ, tuntepu mu falilngeaiñ iñchiñ, tuntepu mu kachepngeaiñ, tuntepu mu kay fey iñchiñ kümelkaleaiñ. Faw apopay ta Chile mapu ta pu wingka. Iñchiñ kiñeke kimuwiyiñ müten, pichiken tüfachi Santiago waria mu, kimuwlayiñ rume. Kuyfi kom müleyngün comunidad pingechi mapu mu, fey Chile mapu mu, fey ta kom kimuwkefuy ta che lof mew, kañpüle mülechi lof ka kimuwi. Müley longko, faw müley longko, ka üyu comunidad ka müley longko, üyu püle ka müley longko, ka üyu püle ka müley machi, müley lawentuchefe, ngütamchefe. Kom fill adümkawün ta mülekefuy ta kuyfi. Fey ta tüfachi pu che ta küpalu ta fütra ka mapu, fey ta kisu müten, fey engün müten kimlu trokiwküleyngün. Felelay ta dungu. Tüfa mu Chile mapu mu mülefuy ta yatiri pipingañ lamngen üye, mülefuy ta machi, ngütamchefe, püñeñelchefe, datukelu, mütrümpüllükelu, mülekefuy ta pewütukefulu. Fillem. Fey chew rume trawüwiyiñ, re wingkadunguleaiñ. ¿Chumngechi anchi? Iñche ramtuken. Fütra kuyfi ñi akun ta, 2013, 2014 puway. Pu wingka petu kim dungulay, petu kim mapudungulay. ¿Chumngechi che engün anchi? ¿Chem planeta mo anta küparkelu engün? Adümuwlayngün, kim mapudungulayngün. ¿Chem pimeymi, lamngen, feychi dungu? Eymi, eymi. ¿Ka kimlaymi? ¿Chem pimeymi? Fey fütra kuyfi ñi akun ta fachi pu wingka, fey ¿chumelu am kim mapudungulayngün? Fey ramtukeyiñ iñchiñ. Kisu ramtukeyiñ. Ka kisu nütramkawtukeyiñ. Ngelay universidad mu amualu, fey adümalu, dungualu ta mapuche dungun. Mülete ta universidad üyu, Andrés Bello, müley wallpüle Universidad Mayor, wallpüle universidad. ¿Chew adümülkeyngün mapudungun engün? ¿Chew? Ni una parte. Entonces, pero, fey engün iñchiñ re chillkatunieyiñmo. Wirintukunieyiñmo müten engün, kom iñ itrokom ñi tüfa mu, chillka mu am konküley tati pu mapuche, aymara, rapanui, itrokom pu longko, pu machi, pu lawentu, itrokom, ya fey ta che. Pero ni saben hablar en mapudungun, pero quieren tener el tesoro de la cultura indígena mucho. Hasta quieren sacar premios, hacer libros. ¿Qué mapuche recibe una galletita después que agarran premio? Iñi no rume. ¿Ah? ¿Qué estamos haciendo? Iñchiñ, kisu lof mew famngechi trawüluwliyiñ, eymi, yelmi lof mew dungumelmi. Fey pu mapuche ta feypiafuy: fewla ta iñchiñ trawüwayiñ, kom dunguwayiñ, faliluwayiñ, falilaiñ taiñ ñaña, taiñ kucheke püllü, falilaiñ taiñ pu lamngen, taiñ pu peñi. Witrañpüramuwayiñ. Newentuaiñ. Iñchiñ ta kisu taiñ mapufel ta tüfa fütra kuyfi. Üyu ta España küpalay, wingüdküpalay tañi mapu engün. Küpalngelay ta España kiñe fundu no rume. Faw Chile mu müten mülelu, notukawpayngün. Itrokom nüfi ti mapu engün. Ka nüniyngün lewfü, malliñ, lafken, wingkul. Kiñe pichikeche ta trapelningün.